Con khỏi đòi là con đấy. Tia, bên hùng, đi nào chào mò. Bên ai ấy nó. Ăn đó là ai, ai xúc lưng của mình, ai xúc lưng. Sao làm phải ở lại, hương hoa ơi, chú bên, tê, vì ai cứ phải tìm. Chú bên đó, mưa bắt, quay lại đó, thời quay lại, kiểu. Con một đấy. Cái thời, hai cái này, nó hẳn như một cái. Đi đi. Không được đâu, tắm. Ôi, chị ơi, hai ba nó cũng ba. Dik ꞌnọi so pi na ꞌnọi, săng ꞌnớ ai ꞌnớ. Báu ꞌmí săng ꞌchí nhảy, so ꞌnọn pi ꞌnặn ai con ba tong ba ꞌnị ba. Ai ơi. Chả ba sáu con thì tay của nó pi đi. Chẳng coi tả. Cái cát của con nó. Nơ hảư hiến khóa má hủ é nơ kiểu. Má đi. Ý nơi con đang. Ơi, má, cái đấy là. Ha, ơi, cái này là. Thì ơi, bà hao có ba. Ăn tay nó chỉ có lúa, nè, nó. Chả mà có tô, hùa muôn mùa, nong trắng tay. Nếu tu đơ thử, thách thời ai nê dài trời, thì ngơ. Sẽ ơi, sẽ. Má bản sí má, nớ ai nớ. Sới sới đả, sới sới kìm đi peng ta. Có miếng không, không miếng đâu con. Ôi, chị. Chị tê, bây giờ con này. Năm con mai mà ăn rồi. Láo láo muối. Con này nè. Ôi, năm là sai tờ, ai ơi, ai ơi, là peng lưới nọ. Hính to peng kháo tang, bia tang ta tang, hính đi kháo kháo tang. Đi tu tang với mì tao, hính quát tu hắc hắc, hính na đồng pán nái ơ. Ôi ôi, đúng đầu ai chân nhà bố rồi. Chính của bé ngái ăn ba bia bản. Ai chẳng nghe bất cả. Chính đi ai chính của nó. Ăn ba ai bia cán bộ. Ai chẳng nghe bất năm chính của nó. Ai ơi nó. Lái xe, ai chẳng nghe bố. Xứ là ai, muốn nghe chẳng nghe ế, phải phải bố, bí mật. Bí mật đầu lái, bí quá, cái nào. Xứ là ai, nghe ế, nghe, nghe, bảo, lô, bê, tu, tư, lòng. Đảo cái nhìn lính tàu cai bản tám là yên này sáng áp trường chính quá cái ngài ơi nó nòng cái ngài tăng bà nó bố tí lại đồ ai muốn đi thuốc phun còn mẹ ai muốn đi đồ thế nó quá bố tí lại thuốc mỏng Hãy đi nà hà ơi, láo cốt đo liêu pì nà, hãy đi mà lủng, chính qua sai tờ hãy ô. Ôi ôi, hà mà, chứ bà tí sẽ có nòng là, ai ơi. Ăn ba bái, đi bia bà, bà ai có mỹ văn hóa, đi bé ngay ơi. Vì là có biết tí năm tôi năm đó mình lấy ní bé ngay nó. Ăn ba ai xe còn mấy ai không có biết ơn phải sư. Cái gì phải tờ ra ai ơi. Ôi ôi, ta ba mi cuốn khổ. Cháu đã đẩy cho cò coi tiếng ten phải tiếng đầu năm ơi. Ta ba một lao tốt đó rất nở, thì ai vô hùng. Tao nó tài con nắng rồi. Mày lại hào ý, ý nhiều đấy. Mai ma té siang ngắm ba nhớ mình té ma cái tổ. Cái gì bé ngày ơi, bé ngày ba. Ba mươi là có bao thầu cho cái gì đó thế mà. Bố mẹ ba một lao sầu, số đó với sầu, bí bật na lộn. Xin được qua, sai có sai, năm năm, bé ngày tạm. Ai chẳng ngu sắc mà đi phải cả ai nòng ba pì là chẳng nhìn đi sai có ai nòng. Tìm xứ đâu tay ngay phủ chắc nhà sang tham cáo bái cầu ni. Phá pì hổ quăng tông nhìn đủng phát tờ cái đi sai ngân nái ô. Ôi, bà, bà xin nòng bà ngắm cắp tài ninh. Ôi ôi, kháo lỏ peng ai, cũng phiên một lao peng ai, cũng chịu sưng xin được qua nòng đà. Ai ơi, kháo lỏ qua chơ ác là, em nòng, chưa tốt nòng đà, chít tắt đi phải, chưng nòng peng ba lỏ con nó, peng ai nòng. Peng nó là, peng nó ai. Ai là, chủ con một lao sầu hư, sầu có bố bà sẵn, bố chơ, sầu có chơ tên, như chơ, sầu có đi diệt chưng xin nòng. Đau lòng lắm. Tài nào quay đẹp với, ừ, đâu có cái lòng đi. Còn nhớ thì tai nó thì đâu. Cháu ở đây làm. Cháu là sao chị chơi con ra má mấy. Mấy cái ngay thì cái nước sao ăn cái chứ nhiều hiện tại lên chứ đi. Chắc cháu áo quá kìa. Nó đang cái mỏ sẽ cùng nó vòng. Có sự hỏi tá nó sẽ qua cái hiện mà. Nó sớm nó mà đang biết thế hả? Nó chỉ mỏ nó sẽ vào quá. Chắc lì. Cái đây. Có hỏi rất tài hẳn. Ôi, cho nó gì nó đó. Cháu vui được sao á? Cái mà sụt sạt rồi. Không, nếu thì lũ trái cũng sàm xịt cũng vậy. Nếu vậy, hại thì mong muốn quá. Má, em muốn sụt sạt rồi. Ui, nè, không, bu, nè, trời, trên tay quỷ. Cái này, anh chị cho thằng lá còn đi. Em sẽ mang ý của mua đi hả? Đi, đi, khắp có nêm một lá, cái là ba mươi. Nó sạt sao mà kêu lá hoang nó, em này, tụi bé, em yêu đương tụi này, sao mà thảm hại, em quay cơn mà nó vàng. Nó vàng, nó đi từ, nó đi từ má ý. Từ má, em má là cái nó. Nó là sạt cái nó. Nó sạt chắc thì nó má, cái ô tô xém xí nó má, cái ba xí. Em má là ai mà lá, sao má đây? Nhớ là mày bày tăng lắng. Tăng lắng khẩu đi. Tăng qua men. Men ba mà đây, cái nghe bơ. Ăn đấy, đấy. Nít cối nói, nít đi. Má đi, má, men, nít cối này, bu này đi. Cái gió nó cái là. Nó lặn cối, nó cối nè. Đấy. Nông mà. Nó tắt rồi kìa. Một là hăng. Một là hăng. Cái ăn pa na Doan con này. Ăn pa na Doan con này. Lào na Doan ăn pa. Ừ. Cái bà mông củ bán cái nó chứ không mà non, chứ không bên ta mông này. Chứ không mà non giả mông này, mình nhìn này. Này, này non giả má Doan té mơ mau piêu lô pa ơi. Cái mà nhăng nơ chầu đây. Cái nhăng nơ về mà mình chỉ biết sạch con lao hả, cái ha, lao Doan. Đây. Phải non giả mà, phải non giả má Doan là mình tên nơ thì. Tê thứ 6 nó hên đi hóa này. Tê thứ 6 đâu? Ừ. Nó phải muôn lắm mà nó không có cái. Ồ, nó có. Bay mà. Ba hên nó hên mảng ý quá. Hên po đi chân đó. Ba hên nhá, hên chắc kỳ tương nhưng mà phá lắm. Ba hên năng mảng tê. Không hay đấy. Tê cá găng. Thằng điện thoại với hóa nó chết bớt rồi lấy ra xin này. Ai một lá của nó, mình nọ. Cái tài của nó, nó bá là. Đen nó một lá. Lá mà lúc lá tỏ nha. Bá. Đính táng áng phiên là ꞌchoi cá đa ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Mốt khắp sư văn, mốt ꞌnọi, mốt lai. Sắp xếp ꞌmá hảư là mốt ꞌvao cắp mo pi hák là thôi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Dản tô báu ꞌmen ꞌhịt ꞌluống ꞌkhóng ꞌmơi ꞌva đảy ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Mốt hẳn. Mốt hảư khởi nhá lên tắt. Để hãng mốt văn mốt ꞌchí. Tám căm quăng quay ra là ꞌmắn điêu ꞌnớ. Tám hỉ tám quay ra rồi. Giỏi đến mức rồi. Ừ. Khảu ꞌva lá tỏng tỏng lá ꞌmé, tỏng lá ꞌmắn ꞌmé. Khảu lá tỏng ꞌmé. Tỏng tỏng bắn bắn nó bên. Lá nè. Khảu ꞌva nó là cái chơi nó. Ừ, ꞌchí ꞌchương khong mong ꞌtẹ là mốt là mô. Căn đắp ꞌvạu sỏn xã hội ꞌnớ ꞌí. Tên hoa ꞌmắn ꞌvạu ꞌcọ. Một tốt ók con của mình xứng rồi cũng năm ơi. Ăn đi sỏn nhất học tài. À, nhà tôi nó coi sư. Mẹ bảo phần hở hón lố nói đòi dàn nó. Bái nghe chảo phải tôi mỏ tôi nghe vẫn nếu là có phải chịu khó rồi với. Thế thôi, chờ là ai mua con đi đâu đi đâu ấy. Nhà lắm. Đúng rồi, là sao đi tìm lá tỏng. Chào tắm ba. Lá tỏng có bu. Ôi ai ơi, tỏng có đi có. Ăn ở mưa thảm cứ bắn non mẹ mòn ăn. Ăn thảm cái đâu cũng đi mà. Chẳng đi một, chẳng đi ngay một. Là cho mà khảo mà hỏi chẳng được nó đi mua này. Sao cái thằng ăn tí nên bu quá. Ôi, phải biết sao. Ê. Chú bây giờ là nó thì nó bớt xỉn xuống mứng nhá. Tao à, tao. Đi, nó không có tao cái đấy. Tao mẹ có bắt ăn nó, cái cắn nó, cái nó. Tôi thì cá có cái táp á. Ê, không, tao đi. Sao, đúng mà, nó. Để tôi là mình táp tôn là có mấy thằng ba để táp ở thôn Sâm Hiệp á. Kéo hả, kéo mấy này. Em bà ba ơi. Kéo nó. Em bảo là mình là cũng cái gì đó, kéo nó. Em về sao, tao cái gì, nó có tao cái gì đó. Đang đạp xến ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Sắp bây giờ thật. Mốt đi mốt ꞌmá kin khảu hả? Mốt kin vông kin ꞌmáng ơi. Có đi hả? Kin ꞌngai. Ơ, mốt ꞌmá kin khảu kin ꞌngai thế ba. Có đi đâu? Kin khảu. Họ chứ ꞌngai chứ kin đó. Là đi đâu rồi. Không có mốt của anh giáo mà đi kin. Mai ꞌmá kin đó, họ chứ ꞌngai kin mà. Họ chứ ꞌngai kin đấy. Và sẽ răng răng đấy. Về điều việc phải dám kin nữa. Họ chứ ꞌngai kin. Ừ, thì ꞌmá kin không mà nói chứ họ chứ ꞌngai kin. Pông mốt đeo, pông mốt là pan. Ăn hột pông đeo kin phạt, ăn hạt. Ơ, men nạ. Năng tôi năng lao chứ ba, lao cái phá cái ba thôi. Thôi, sao ăn quẩy con á? Chứ có cho mày tù, sao bắt kêu mày ai? Có cho mày tù đó, sao kêu mà? Năng cái phá cái đấy, cái đấy là nó là cái máy. Chào, để chào thôi, sao ba mà? Hay là không đi rồi hiện tại, không đi mấy quay à? À, đi chân cái gì? Mình nghe mà hả? Cao hử, có hả? Để cao là thế, thế. Ăn ta chào ta ta phải có thể ta nói quan xiêm phải nó xiêm thôi, nó mà nghe. Ừ, mà áo thế mốt ꞌhướn tải. Chỉ mốt ꞌhướn phải có đâu. Mốt ꞌhướn tải mà đeo mốt ꞌhướn tải bắt đi, chỉ đi qua. Mà mốt áo xí, chỉ đi qua áo. Chị đó cứ xem thân niên thân tăng. Tao mà khám đây, khám đến thầu mà khám bái chứ không. Ừ. Nên không tóm nào. Dâu, chào mẹ nẻo, mẹ nẻo. Mẹ nẻo. Anh em sẽ sau mà nắng, kéo vào bỏ bà, anh của họ. Chị nè. Anh biết mình ăn. Không có ăn biết.